Chünye hi ihsa lila Tsingrangbarü yusi atsa poyoba kang tsiküduba kih 108 years la chünyang ihsa mütra yore. Hiba nyümong arangcheh la Tsingrangba khyang anengse cho mübünungba, yutsirüti ashuwa münye, azirü azarü, akünyang amübübiba hiba kuh khümla khütoi zaro liro Tsingrangba nengla nührü apüm künyangse khyüchore. Hiba bekhyah sü kola Sangtamrüti kihching kihku ko mübüba kuh apüm la hiba nyümong nengdang anengse cho Tsingrangba neng hi chinü mübüba nyümong lile. Ko ihsa sü ihsa yuspla boki lithroti anengse chaba la zire. Ko hi nengdang ihsanü Tsingrangba khyang anengse chonung. Adidinü dikeh lümtrüm Tsingrangbarü mübüba la lümlong la siking khüdu thsaba abi yang ihsanü hi mülanung. Ko Abüdongba-nü ihsa apüm müwajünung. Tsingrangbarü te dangkhidangnangnü amüwanung nengdang dangkhidangnang pümsohnyüre. Chünyang kyo wünungba thapcheh ihnü ihsa atümung nengla amülichi khürü lirü thsachonü hita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur Yuspla Mission nyümong thapcheh, nyütro thüre müya June kang mükya mükyaba thüro. Bekhyah amüwa ashibülung. Anüpda Throngbila Children Pastor. Atsiyo dangkhidangnang dikehrü Yosemong Deacon. Kih shikhi tsiküdu roreba anyüh. Amüba anengse chonung Reverend Thridong Pastor. Kih la Evangelistic mülung in charge chairman. Bible khinung dikehrü Tsilong, Lithro Secretary, lipo thüre anyüh arüh khüdulanü asang. Tsingrangba yu Reverend Doctor Alam, Associate Pastor, tangi achangka dangkhidangnang amülungnü. Hiba ashibülung nguchidikeh thapcheh la zehchoroh-i, amüwanung tsiyo dikehrü Yosemong Deacon te dangkhidangnangnung tsingdhingre. Lede ihrü te chikhi müwajüba Abüdongba Tsingrang, nü neng mütozah sire. Nü chah yutsirüti Abüdongba Tsingrang, nünü khümcho yobaba Abüdongba Tsingrang, hiba kuh la nü mübünung Tsingrangba, ai kya kang zaro mükhurang nü lile, Abüdongba Tsingrang, nünü ihrü yutsi ko dangkhidangnang nünü khyüchojang. Kukhi adrong la Tsingrangba, atsa lang papa, tsare lang papati, ko alongre lang papatinü ro nü neng müsechaba linye. Hila zaro nü liba yutsirüti Abüdongba Tsingrang, nünü khümcho patsa yopucho nengdang nü khyang anengse amüla. Hymn number 162. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü chah yutsirütinü sünüsü müyonge, mütsachinge, anyicheh lanü thüre nohlüm, akünyang amübü, amükap amübü, ko kheh nguchi lanü lang papa lanü nünü müwajüba, ihrü müling khyüchola hi ajing mah ko, hütsülanü amübü atsauba khyücheh nü khyang hirocho lile. Uwa Tsingrang, nünü khyüchong ako nü yanglih shulüm, akang liba lithronü nguchi atsa nguchibanung nünü tro. khüdunü asang. Genesis chapter 12, verses 1 to 3 ta khire. Abüdongba-nü Abraham te yocho, nü limih, nü tsutpurü ko nü kuh pehjüng, ko ihnü nü te ngusohnung limih khüdulang shemüsung. Ko ihnü nü khyang khütang trahchosohnung ko yucho arangcheh khüdu kangsohnung. Nü neng tisohnung ko nü müwajüba kangsohnung ihnü nü müwajünung. Nü müwajürü ihnü müwajünung. Ta nü chokehcholarü ihnü chokehcholanung. Ko nü kuh ihnü yucho apüm müwajünung. Hi amüsaba yu lile müsü. Khüi azengtacho ihsa te khiko, thalinü ihnü mükhinung, ta hila khütang tsitsa khire ko la chake konü, ihnü Tsingrangba yu khüdu cho müchinung, ihsa apümnü tangki tananü nyisoh nyere. Abraham hi Ur city lanü, Babylon limih la Ur city lanü licho. Abraham hi azengtacho la achin trah mülimübala ihsanü khode, abi yo yukheh konü outside of the Bible tsü tingkangla, arüh kukhi hi amüdherü, akang lirü kukhi khüdu, langnürü kukhi khüdu thsachoba. Abrahamrü kukhi tsü hita tu liba kukhi khüdu mah, ta arühsü Tsingrangba akang Tsingrang khüdu lile, ningli thribung lile konü tsüpsiba kukhi khüdu licho. Tunüo arüh tsü shisa phalerü kukhi, ko Tsingrangba müdherü kukhi atüzü tsü, arühnü selo yatrinü, Tsingrangba mübüba yatri külüp konü, hütsü irü baire. Atüzü tsü Abraham meka au anyünüsü, Tsingrang khüdu lile, ihsa tenü la atiu, ningli hiba tsü limih atsa atsa hi, thribung khüdu lile konü anyünü hütsü tsüpsinü licho kunü. Hiba yatri külüp konü, hiba Tsingrangba mübünungba yatri külüp konü, idols khüdu külüp konü, iyachoba shisa phalerü khüdu. Hütsüba bekhyah Tsingrangba-nü Abraham tsicho ko Abraham tside tsü, hila Abraham te, Abraham konü tsinü, abinü te yocho, go, wüng. Ihnü nü khyang limih asi khüdu ngusohnung, hütsüla nü wüng. The word go konü le, wüng, it's a command. Using ere, using chachoba. Abraham te, Abraham, nü la amüinü limih khüdu yang wü konü, iyo sopung o, konü request mütsa. Ta Tsingrangba-nü Abraham tsi konü, Abraham te command chacho, using chacho. Hütsü konü ihsanü khode tinang, hiba azengtacho la tingkangla, riwüsohba nguchi hi tsü, it is not a request, but it is a command. Riwüsohba nguchi hi tsü, ihsanü hita o, hita o ko kihchiba yo mah, ta using chaba yo. Hütsü konü hila Abraham te using chacho. Ko hiba Abraham te khode using go ko yocho, wüng ko yocho. Abraham-nü question mütsingti. In mission, riwüsohba nguchi la ihsanü question mütsare. Riwüsohba nguchi la Tsingrangba-nü wüng, chang, nguching, chong, tikeh, pala tsü ihsanü Tsingrangba te question mütsa. Abraham-nü Tsingrangba te question mütsa, ta Abraham-nü Tsingrangba yocho nyinü heko shemüsucho. Obedience. Riwüsohba nguchi la tsü yocho nyiba tsü khütang atongde. Riwüsohba nguchi la Tsingrangba te atsingdi mah mah, ta yocho nyiba tsü khütang atongde. Khode hütsüla yocho nyiro, riwüsohba nguchi la tsü, there is a promise. Anyingchoba lile. Abraham te Tsingrangba-nü yocho, wüng ko ihnü nü müwajünung, I will bless you. Ihnü nü müwajünung. Hiba yu hi tsü amüla. Hiba blessing hi tsü ihsanü atropi lümtingde. Ihsanü blessing amüwanung hi tsü kuthsi du lümre. Ta lang adrong tsü amüwanung lang adrong likhale. Tsingrangba-nü müdhele nü ko i tu tsataro, tu müwajüchonü, nü tsainü, tekinü, nü akang liwünung, Tsingrangba-nü müdhele, hütsü aichinü, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüre. Riwüsohba nguchi la tsü. Abraham-nü question mütsingdhingcho ru tsü, ihsa apümnü nyichehnung, Chakani nü kang tsükütuba ke, Sangtamrü nengdang yuse atsa poyoba tsükütuba ke azirü, yutsirü ko litro, ko yucho khüdu lile. Hütsü konü ihsanü ade, riwüsohba nguchi nengdang, tutu tsanye sela, ihsa apümnü, ihsanü yocho nyiba, longlam nü yocho nyiba la tsü amüwanung lile. Ta riwüsohba nguchi la nünü ko ihnü khode question tsü Tsingrangba te rita rita nü ihsanü jünungba müjünungba tato nyinyi nü khode hütsüba lümlong zero bero hütsüla tsü riwüsohba nguchi Tsingrangba rü amüwanung tsü anjing nünü ko ihnü münguchenung. Hiba riwüsohba nguchi nengdang ihsanü atungbi lümdingde. Ihsa nengdang la riwüsohba nguchi is a condition khüdu thsare. Hütsü nguchi khala hidanung, hida tsü khala hidanung, atüzü tsü tuo. Ihsanü khode riwüsohba nguchi la tsü. Riwüsohba nguchi nengdang, nünü lao khüdu donation khüdu choko, amüba khüdu choko, amüla khüdu chaba, nü neng ko ihneng tsü khi müyo khala. Ai müba kula, khi müyo khala, ihsa lasih ki yuru be rübai, tsake rübai. Tunüo, ihsa nengdang riwüsohba nguchi tsü chaba tsü, barübe te misha no tsatale. It is a condition. Hütsü atungbi ihsanü lümre. Atungnü riwüsohba nguchi nengdang nguchi amüla khüdu yucho nengdang, yusüpla nengdang nguchiko, litro la nguchiko khali. Aneng tsü sopola müchüro khala, ngachi be rübai, complain thsare ihsanü. It is a condition. Riwüsohba nguchi tsü ihsanü, hütsüta nguchi khala, Tsingrangba rü amüwanung ihsanü münguchenung mado. Tunüo, nünü ko ihnü nguchiba tsü, neng khenye chonü. Ihsa neng tsü sopola chüro sonye chonü. Atungbi ihsanü riwüsohba nguchi tsü. Hütsüba ihsa toshirü lümkonü. Atungnü nguchire. Ta ihnü longtire. Ihsa yutsirü kang tsükütuba keuba mütrarang tsire ko. Hütsüba anyichiba la ihsa müthsanung. Ta bernü nü tsü, tsale ko yonye, müyonye. Ihsa la anyichi khüdu lanü. Riwüsohba nguchi nengdang. Mükyanung, mükhenung. Ta lede Tsingrangba müro dashi. Ihsa apümnü nohlüm khyakhala, Abraham te khüta Tsingrangba-nü, ihnü nü khyang müwajünung ko yocho, atsürü du tsü Tsingrangba rü amüwanung ngunung ko ihsanü yutsinung. Tsingrangba-nü khode Abraham Ur city lanü tsicho, hitade, Tsingrangba-nü müwajünung ko tsiba tsü Ur city lanü tsiba tsü, Abraham ko arüh kukhi du tsicho mahla, Lot rü kukhi mütsi. Tsingrangba-nü Lot rü kukhi mii rung ko müyo ta Abraham rü kukhi du tsichoe. Hütsünü ihsanü azengtacho la khode thinü. Abraham rü kukhi Tsingrangba-nü tsicho. Tsingrangba-nü müwajünung tsü Abraham rü kukhi thsacho. Ko Abraham-nü hütsüba nü thingkehlanü Tsingrangba yocho nyinü shemüsunü Ur city lanü shemüsunü hütsürü tsü Tsingrangba yocho nyi wüde. Lot rü kukhi tsü, apali tsü, Tsingrangba-nü Abraham tsichoe ba tsü, yuchinü müdhenü tsaptsicho tsü, oh, Abraham la Tsingrangba-nü tsiko, Tsingrangba-nü Abraham la müwajünung-e tare, hitare tsü imi, Abraham i wünung, ihsa Abraham i wükhala, Tsingrangba-nü i khyang sü müwajünung, tunüo Abraham tsü müwajünung bai, Abraham-nü Tsingrangba-nü yocho nyinü tsire tsü, ihsa abi khala i wükhala, Tsingrangba-nü i khyang sü müwajünung konü, khümüdeo, Lot anyichi tsü, hütsüba anyichi lanü, Lot ko arüh kukhi tsü, Tsingrangba amüwanung tsü, Abraham kunü ngunung-e konü, künyang lungpinü, hütsürü tsü, shemüsunü, arüh kukhi tsü, tsicho thsanung tsü, sai. Hütsünü khode ihsanü, lipo shati thare anyü arüm münyü. Hütsüla, Tsingrangba-nü Abraham tsinü wüde. Abraham tsü kang nyüreba münga la Tsingrangba-nü Abraham tsicho. Ko hütsürü tsü kang nyüreba münga la Tsingrangba-nü Abraham tsikonü Abraham künyang sinü shemüsunü tside. Khode ihsanü thinü, tse du tsirü kang khüdu anyü asang müyü münga taku thare thare münga mükyü dashi tsinü wünye sela. Tsingrangba rü amüwanung tsü Abraham ko arüh kukhi la müngucho. Tu thsachonü. Hitade tsenü wüponü khode ihsanü. Lipo shati thare thanye arüh khüdu la thingkhala. Abraham kang 99. Kang 99 thsade, Tsingrangba-nü Abraham aneng mülichocho, Tsingrangba-nü Abraham kang hütsütade müwajünung tikehcho. Ade tsü Abraham kang nyüreba münga la tsinü abi nyüreba münga la tsinü wücho. 99 years la 75, 99 years la tside tsü Tsingrangba-nü Abraham aneng mülichocho, Tsingrangba-nü Abraham müwajücho. Adüzü 25 years kang müküpü münga ula tsina mütrarang de du, Tsingrangba rü amüwanung akingucho. Tu thsachonü 25 years kyacho ko ihsanü tingkanglang. Hitade Lot ko arüh kukhi sü, kang müküpü münga tashi müya asang. Tashi tsina wükonü amüwanung müngucho. Hitade Lot te kangla Abraham anyü khode zacho. Hütsüba zaba kangla du Tsingrangba-nü Abraham müwachacho ko ani mülichacho. Ama yu tsirüti, Lot rü kukhi tsü Tsingrangba-nü mütsi. Lot nü tingke tsü ih amüwanung ngunung e konü Abraham ih wüchoba ire. Ta hütsü Lot rü kukhi, Abraham rü kukhi chah lida shila, Tsingrangba-nü mümüwacha, Tsingrangba-nü ani mümülicha. Ta khode Lot rü kukhi, Abraham tenü zacho, hitade du Tsingrangba rü amüwanung, Tsingrangba rü amüwanung akingucho, Tsingrangba-nü Abraham ni mülichacho. Hila ama yu tsirüti, nü kukhi nü akang, riwüsohba nguchi nengdang, Tsingrangba-nü tsire ko konü nüsü, Lot rü du tsü ihsa amüwanung ngunung e konü nünü, riwüsohba nguchi tsü, nohlüm khyakanglang, nü nengdang ko ih nengdang, ihsa kukhi nengdang, ihsa lithro nengdang, amülung nengdang, amüwanung münguchinung. Ta khode, nünü ko ihnü, yocho nyinü khode, Abraham rü du tsiro, hitade Tsingrangba-nü müwajünung. Hütsü konü, nü ko ih, kang tsü khüduba kinung, ihsa Lot rü kukhi rü du tsü, amüwanung mükhyalanü du Tsingrangba müinung, amüwanung mükhyalanü du ihsa riwüsohba nguchi la nohlüm mükyanung, ta yocho nyinü yuchi la, ihsanü riwüsohba nguchi la nohlüm khyakangla, ihsanü amüwanung. Adesü kukhi khürü nengdang, Tsingrangba-nü nü khyang müwajüko, nünü riwüsohba nguchinü khüta nohlüm khyarü khüli, nü nengdang ko nührü kukhi nü amüwanung achi münguchiba lire mah-o. Khübi ihsanü himla tinung, Lot rü kukhi, nührü kukhi la, nü chah, nührü kukhi la lire mah-o. Amünyi khürü tusü, mümüdhe konü Lot tsü, adesü tuo kangla, Arabic yunü yoba tsü, a troublemakers. Amünyi khürü tusü nü akang la, nü kukhi la, nünü müzachi konü, nünü lire mah-o. Riwüsohba nguchi la khüta nguchireba ire, riwüsohba nguchi la nohlüm khüta khyarü khüli, nü kukhi amüwanung achi münguchiba lire mah-o. Tingtinung, Lot rü kukhi, nü akang la, nü kukhi la likhang la amüwanung tsü achi münguchinung. Tunüo, hütsüba Lot tsü, nünü, zisohnung tsütale. Hüta kangla, ihsa nengdang amüwanung tsü khüdu tsü ihsanü nguchinung e. Hütsü konü ihsanü la yu tsirüti. Hila khode ahi azengtacho la, hiba la tingkangla ihsanü ngunung e. Old Testament is a commission. Wang müwajünung, wang riwüsohba nguchi nengdang. Wang riwüsohba nguchi nengdang. Go mission and I will bless you. Ihnü nü müwajünung. Abraham te yocho, Abraham, wang, ko ihnü nü müwajünung. Go, and I will bless you. Wang ihnü müwajünung. Ahi azengtacho yo riwüsohba nguchi tsü, wang, ko Tsingrangbanü ihsa müwajünung ere. Hütsü konü rung ihsanü riwüsohba nguchi la nohlüm atsa kyanung. New Testament asi azengtacho la yo riwüsohba nguchi tsü, the Great Commission. Riwüsohba nguchi nengdang amüla ihsa te yoba tsü, Mati shiti, mükyabaki, arüh thüre taku, ko mükyala yore. Therefore, hütsü konü wang, go. The word go, wangba tsü ahi azengtacho la tsü, asi azengtacho la tsü, hütsünü riwüsohba nguchi tsü, it's a command, not a request. Wang. Ai, ko hila ahi asi azengtacho la yoba tsü. Wang ko I will be with you. Ih nüte linung. Mati shiti la. Hiba amonoti ko lithode. Wang ihnü nü müwajünung ko mühle. Ta wang ih nüte lede linung. Ih nüte linung. Riwüsohba nguchi asi azengtacho la liyo, riwüsohba nguchi tsü Khrista ihsa yola zinung ere. Khrista ihsa yola linung ere. Khrista ihsa yola likhang lang kang nünü ko ihnü tutrünung. Reverend Paul ni yocho, if Christ is with us, Khrista ih chah likhang lang, Khrista ite likhang lang, ih tusü mütra ko müri. Tu tsara family chungcharo nyesala mütra ko müri, tunüo Khrista ite lile. Abinü ih khümchonung, abinü ih tsungdinung, abinü ih kyangchanung, abinü ih müwajünung, abinü ih khümchonung ere. Hütsünü Khrista ihsa te likhang lang, kang ihsa tutrünung ra. Hütsü konü riwüsohba nguchi hi tsü, ihsanü khode azengtacho la yonü, anyüdingla yoba tsü wünung tsütale, hütsüba wünung. Riwüsohba nguchi la tsü abinü müwajünung konü yole, amüwanung lile. Riwüsohba nguchi la tsü Khrista nüte ko nü kukhi te tsinung ko linung. Hütsükonü ihsa yutsirü apümnü hütsü ihsanü lümkehnung. Hila adesü Ur city lanü, Ur yanglanü Abraham tsichoba re. Ko hütsüba Ur city lanü Tsingrangbanü Abraham riwüsohba nguchinü tsicho. God would have blessed Abraham from the city of Ur. Hütsüba city Ur yangdi lanü Tsingrangbanü Abraham tsikonü, hütsüla pümkonü, hütsüla linü, riwüsohba nguchi tsü nguchisohnung ko mara. Hütsüla pümnü linü Tsingrangbanü müwajünung ko ko mara. Ta Tsingrangbanü Abraham tsü Ur city lanü tsichehcho re. Na, Ur city lanü tsichehcho, tu thsacho no. Ur city tsü, hütsüla tsü ihsanü azengtacho likhanglang, a city of idols. Singlong yatri mübüba, ko itsa itsaba singlong yatri mübüba yo main city re. Amünyi künyangsohba, amünyi yo mübü müyangba liba mükya mütüm re. Ko hütsüba mükya mütüm la tsü, Tsingrangbanü Abraham tsü, hütsüla müwajünung tsü, hütsüba amünyi litashi, Tsingrangbanü müwajünung tsü mütsanung. Hütsükonü Tsingrangbanü hütsüba limih lanü tsichehkonü du Tsingrangbanü Abraham müwajücho. Ihsa akang la, ihsanü khode thinü, ihsa kukhi la, adobe nguchi la atsa nguchire khali, Tsingrangba la mübüre khali, ihsa akang la amünyi litashi la, Tsingrangba la amüwanung tsü achi münguchinung. Riwüsohba nguchi hi tsü, nü ko i liba comfort zone lanü münguchire, ta Tsingrangbanü hütsülanü tsichire. Amünyi lanü, Ur city tsü, mübü müyangba, yatri mübü müyangba yo, yangdi khüdu re. Ko hütsüba amünyi liba yangdi khüdu lanü, Tsingrangbanü hütsüla Abraham tsü tsichehcho. Hütsü kyonü ihsa akang ihsa kukhi tsüsü, riwüsohba nguchi nengdang tsü ihsa, palu li, comfort zone la, nü tsunyicho tsu, yungyicho yung, ihsa tsunyicho mücha müra, tsere tseshi lapcho, Tsingrangba ko nyitsarünü, mükehchochehba tsuyongnü, akang linü la, riwüsohba nguchi tsü, nünü ko ihnü münguchichenung. Tsingrangbanü hütsüba tsü mükhenya, ta Tsingrangbanü ihsa tsichehkonü, müsachehnü, müsingchehnü, Tsingrangbanü tsichehnü, riwüsohba nguchi la tsü nohlüm khyüsoh ngele. Hütsükonü, Tsingrangbanü Ur city lanü Abraham tsichoro du tsü. Ihsa apüm Sangtamrüti kukhi ko yutsirü apüm Tsingrangbanü ihsa tsire rong hiba riwüsohba nguchi la ihsa nohlüm atsa khyarü khüdu khüdu thsanung konü hiba yu hi kunü chechore ayuchirü apüm Tsingrangbanü müwajü.